Ing Tauling Pamun neng Dr. Jose Rizal. Mamun ku balen kung sinta, liag ning aldo masaspak, perla ning dagat aslagan, Eden ming mipda king pisak. Malugud keng yampang keka ing bie kung lanta yat hamak, nung maningning ya man sana sariwa ya't mabulaklak king kekang ikasaplala, yampang kia ring pekalamak. Ding aliwa, busal na ning malimpuyut a labanan, yampang deng bie ra keka king alang kapikakunuan. Nu la mate e nabala, sipres, laurel, o lirio man, lugal ding martir o parang, labanan o bibitayan, alang ulaga karela, maus ka sa indung tibuan. Mate ku ngeni ing banua ya kakit keng mikakule, tanda na ning pangatuklip ning bengingat mu katamle. Yang saslag mung aurora nung tula mung pagintuan me, ibubu mu ing daya ku, ya ing gawan mung pangule, ban ing kislap nang kakablas sumilo king panlalawe. Yang panagimpan ku king bie ibat ini yang kaintangan, at angga na king dagul nang miganap na king sikanan. Ing tangalan da ka sanang maging ias ning aslagan, ala kang lua. Makatna ya ing alang dungis mung kanuan, alang dine, alang kanglap makirungut kenu pa man. Kining bie ku ya ing bukud milalablab kung pigampa, minuan ka, at iyang gulisak ning kaladuang umemap da. Minuan ka, o kasampat na, tikdo ka ya kung miragsa, at ing bie ku lalampan wa i daun king kipnuan tula, at king mistiku mung kabun matudtud ku kapang-kapa. Nung king babo kung kutkutan misan a aldo akit me, ing sampagang inapsara ding dikut a mangulabe, ilapit me ing labi mu, ing kaladua ku man me. Lalam ning kakung kutkutan ing kanuan ku damdaman ne, itang kekang pangisnawang at mupaling kakumame. Bustan mung iyang mamung bulan pasinaga na kung kusa. Bustan mung iyang aring aldo dumalo yang mamilagwa. Bustan mung iyang pane-pane angin kanaku manapa, at nung ating tuklung ayup king kurus kung pekatanda, bustan mung ing kapayapan matarling nang itumayla. Bustan mung ing tanumuran langi king pali ning aldo, kambe ning kakung sambitan mukyat kaniyang banuang iro. Bustan mung kiyak ning kuyug ku king maranun kung panlako, nung misan agat panapun ating mangadi. Balen ku, ika man, king kapainawan ku siping na neng Dios Bapu. Ipangadi mu la naman ding kalulung mengatampus, ding tinanggap king mabagsik a parusang alang tarus, ding pengaring milalduk king mapait dang luang minagus, ding ulila, ding mebalu, ding bihag a makalunus, at layun ipangadi mung mitimawa kang tibubus. Ing libingan nung ing bengi kulumbuanan neng matuling, nung atin mang magayunu bukud namung ding milibing, e mu na sa gagambalan yang lihim dang makatabing. At nung atin kang damdaman a litida, tataginting, aku ita balen, tamtam ka karing sunis kung tatabling. Potang ing kakung kutkutan kelingwan da ne ring tau, at ala nang pekatanda maging kurus man o batu. Bustan mung ing talagang bulis a bulat ne king piku, ining abu kung king ala makisaut pasibayu, bustan mu sang isabug neng pulbus king balat neng yatu. Nung makanyan e na bala, nung akalingwan mu ku man, likupan, dalan at banua kanaku la ring baltangan. Kablas ku karing nota mu ban matni mu kung damdaman, banglu, sala, kule, kutug, kanta, o saingsing pa man, alang patna pawag aking kakung sasalpantayanan. Balen kung kaku mal dili, dusa na ning kakung dusa, palsintan kung Pilipinas, mamun na ku ini keka. Pengari ku at kekuyug keka lalakuan ku na la, king puntan ku alang mate king sasalpantayanan na, alang ipus o berdugos, ing Dios mismu yang ari na. Mamun na ku, pengari ku, kapatad, at kayabiayan, at kesing para kung anak king miwaglit kung santungan. Ibie yu ing pasalamat, ing pagal ku miyangkanan. Mamun ku baniagang mutya, kasuyu at kaluguran, mamun ku mal dang mal kaku, ing mate yang kapainawa.